Kidhi wun a nyi mi a pwøj ba mø Jwøk, dwøng ba mi gøn. Mer mi cäng Jwøk, men ni ba cøg cäng Jwøk kì dwøy a lïbø. Ba mi pimo dwøng car kì ba yom na kwøj ba wiye kì dwøy men ni. Jwøk døj car. Mer kì mer røm mi Jwøk gwøm kì cäng mi gøn. Kì cøg cäng Jwøk kì dwøy. Cøg cäng Jwøk kì dwøy. Men ni nyudh gin wa wødhi dwaddi, wa ni dwaddi wa yenge kì kam wiye kì keny ni. O da ma kwømmø wiye kì keny men ni, kì dwaddi men møgani bënn. Da ma gwøg kì thyew. Kì dwaddi men møgani. Wiye ba bøj yie. Kì bënn ogwøy. Amen. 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 Kì gø mere kì men dwøng car, kì pa jammì mø gø wiye, mø mi gø gwøg kì ji run men ni. Kì dwaddi man mø thum men. Kì mø kidhi ba gwøg, kì pa ba jammì mø døng kidhi ba gwøg. Kì ji run men ni ba ceg run, ni ba ceg gen. Ni ba ceg gen. Dicäng wa dwøg yi nywag, men yi gø nywag yi ken angø a dwaddi pwöny Cøl. Men ni be ba dag nywag. De kang a be wa nu ke mø gø yi kali ji kwany, ri gø nu lwøb mi dicäng tin ni, wiy wa ka dha bøl wiye kì wur. Amen. Kwärande na yø yïn e jwøg radha. Ka nyan ki wëy ata, ma yuli wëti yan. Twagi olïngi yan o, ni mi ka kwøb gen wo jwøg nen. Yïn a kwøja yïn, yïn a rada ya, ma ya yïn ji yïn wu. Ya kwøja yïn, yïn a jwøga, ma ya jwøli yïn, ma ya yïn ji yïn. O wun ni o kal yan wo jwøgnen. Yïn a rada ya, ma ya yïn ji yïn wu. Ya kwøja yïn, yïn a jwøga, ma ya jwøli yïn, ma ya yïn ji yïn. O wun ni o kal yan wo jwøgnen. Yïn a jwøg radha. Pang yan ki wëy yada. Jwøga nen. Amen. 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 Wun ni o kal yan, wuö Jwøga nen. Ba pwøj Jwøk ki pwøj mø døng ki pa wiye. En a ba Jwøk, en a tut, en a myëg. Ki pa myëg mi gøn, ka pwøj a en ki pwøj mø døng, myëg mø ni bere ba ki bere wa kede. De myëg a bere ba ki pa gwøg, men a dwadden ki bere ki kom piny mø ni. Amen. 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 Ane wa ke iri ya wur, we gø wan ke møni ti ka pa winning lith ke dhøk mø døj kwøn dicäng ni mø. De wa pödh bøle, wa tödh Jwøk cwak. Mø wura, ki pa wiye kö ken bï kan ba ki wur. Ki wur nø kö da bere ba. Nyathi wur mi de cwag ma døj car, de köggi bï, bï gøn ki wur. Tø bene ken mi ki wur, wa ka bøggi keth ki wur ma wa mudi ji gøn. Mudi cäng ni, men okway wa yi nywag mi dicäng. De cwag otimwa, wa wur aketh, wa wur abøl wiye. Amen. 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 Pwøj ba mø Jwøk o dwøng ba mi gøn. Jwøk ba Jwøk tyam. Koro mi bi jada tödh Jwøk. Kere jam ben, ko tung ben. Kidhø mere kì men dwøng car ke dwøg bø wiye dicäng tin ni. Ke nywag men a kale mal ke ji dwäy men ni, kiri angø a dwaddi pwöny Cøl. O ngø nywag ba jam ma ngeny. Ba jam ma ngeny a dwaddi pwöny Cøl. Ngø ke die Cøl ba Cøl madit. Kiri yor gwet. De gïn bene dyër mi gen ki jam a wëng gen ki døøj, men a wëng gen Jwøk. Yen ca yod wa kì wa døng cen ki pa møg yodh cwiny Jwøk ki bere, døøj men a cïben ki bere, lwøng men a mujen ki bere, ca yod wa kì kuj wa. Omiyo wëtung ni a dwaddi wa nit ki pa kì nyo rwöm wëtung jam a dwaddi Jwøk ki bere, ki dit men a nyi dit wa kor gwet, ka rep gen. Ba tek. Ba tek. Okay, men a bï a kal yi wiye. Amen. Døj, omiyo therwa wiye, o møg-a cï pyëw kibed yi cäng, o gï nywag en, yeth-a lany en thyew kibere, bene gï cam kibed yi cäng. Okay, wa wiye ki kwøj. Wuö wïy wøn, yï ba pwøj kibed yi cäng, yï ba pwøj kibed døj mi. Yï ba pwøj ki pa lwøng, men yï mudh yï. Yï ba pwøj ki pa teg, men a bø wøn wuö, ba teg men a kal yï. Teg men a tug wøn mal, ki pen wøn, kì ji mwøl men wuö. Teg men a kye wøn, a wøn wegi ken mi. Wädi, a ther wa yïn wuö, ki pa møg-a rumi ki nywag ki en. Jam møg-a dwaddi yï, ki pan a mal. A dwaddi yïn gøn gø pwönyi ji Cøl ki kom piny keny ji. Koro døøj mi yod gen. O jam møg-a rumi pyër ki bër gen, o gï yodi ji gen. Wiy o kway yïn, wiy o kway yïn, ki ji nywag mi di cam tin. Gï cam ra rumi thal ki bër gen. A tøg yïn kì ri gøn, kun o wë gen nywøli, kun o yïd gen kì døngø, a dwaddi yïn ki bër gen. O yod gen, kì keny yod gen møg-a yï wuö wïy wøn, ba døøj, ba døøj ki bër gen, ba døøj ki bër piny gen, ba døøj ki bër nywøl gen, bër rïj men, kì rïj men obï a kal cen, kway, kway wädi, köbbi keth kì ji lääg gøn, yïn a wëy kwër. Wiy møg-a yï, wiy møg-a yï, ge pödh ge yïth, men a rumi ge gyëdh. Wø kedh ge yï pyëw, men a rumi yï, ki yor wïy ø, koro bere ba lamet, men a yø kedh ködh møg-a yï, o ködh møg-a ni ge twi gen, gïr ge byër gen, o bere ba døøj, bere ngan a yït, ngan a köbb, e gï cam, e gï cam tin. Yi nying Yesu Kristo. Amen. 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 Pwøj ba mø Jwøk, o dwøng ba mi gøn. Ba pwøj, ba pwøj thyew. Jwøk ba pwøj, ya ka bødø ni gïn ni led men. Mø pa dho thyew. Dho thyew. Amen. Amen. Ki pa wor møn a wor pa de tek. Amen. Rø ji rø ma ko piny. Gini, wïy cyew di. Kwøj wa mø gwed. Amen. Kipe yïëth møg-a kway wa, ki ka wäng wa yi ken-a mi gøn. Kì yï wa kenyni ba mwøl, de yï dhanh men-a yingi bø yøng. Kujen ba mwøl, ba dicäng, ba wär. De dwar kö kì yï ba math, kì ri nying wë Yesu. Kame, ka møn ki yïn, ba keløg ying a pödhe, ba kwan cäng abïryew. Kwan cäng abïryew. E kame, kwan cäng. Dicyäng, ba daag nywäg. Kì ri pëj møg-a bï jani Jwøk kinni, á ngø a dwaddi pwönyi Cøl? Á ngø a dwaddi pwönyi Cøl? Kì mal nywäg, ba jammì me kwan gen, ngänya bï mal. Kì cyängni, kì ryew nywäg, ábëëde ba kwøbb-a ngø, kwøbb-a pur. Dicyäng ba kwøbb-a kinni yï dhanhø, men-a yïëy ki Jwøk, Jwøk dwaddi yïn, o de ji me göögø kì cinggi. Amen. Kipe Jwøk men-a yïëy yïn, kì ri bëëd gøn. Da ji me gïïr me göögø kì cinggi gøn. Da ji me gïïr me nenni ngø, me nenni cwag gøn. Jamm-a cwäjji bënn ge nenni yie. Path en. Wiye, en a yøl-a yïm. Men-a yïëy wa. Ba jal gwøg. Path en. Jal gwøg. Jal gwøg. O en a cinggi gøn nyi yïddi ki gwøg. En a cinggi gøn nyi yïddi ki gwøg. En a nyi yieb yöö ji møg-a yieb ki gwøg. En a nyi muuj ki jamm-a døøj. En a yøl-a Jwøk. Men-a nyodh-a kinni bënni ni ka bënn en kì yij bëëd mia, ka bënn en kì yij bëëd mia, ba bëëd gø, bï ka bëëd gøn. Bï ka bëëd gøn. Wäj møg-a yïdhi rangø yie dicyäng, møg-a kääl ya mal kenyani, ba wäj áryew. Wänyi men-a mal, ba wänyi me cäg. O ryew wäj, ba wänyi men-a kööbø kì ri gwøøg tyëng wööd. Gwøøg tyëng wööd. De yø cäg ka wänyi men-a cwøl-a Cäg. Ok, wänyi ni, wänyi men-a cwøl-a Cäg. Dhanhø men-a a kääl, a yï gøn, a lwöb mi gø kääl ya dicyäng. Ba dhanhø men-a yï gøn a lwöb yan. Keny-a kööb yan kì ri kwøbb-a pur, kì ri kwøbb-a pïdh. Dhanhø men-a ni keløg a parø yï, døøj de keløg a yï nyan kì yij lïng møgani nying gøn, a kwøb yan kinni nying cwøl-a Ongeth. Ayøl wä Yakob. Wä Yakob. Path wä Yakob. Ba wä Abraham. Wä Abraham. Wïj gøn. Cwøl-a men. Ongeth ba wä Abraham. Ongeth ba wä Abraham. En a ri gøn, a di nywäg men-a kääl yan kì ri, ba kyel kelli ji møg-a kääl yan kì ri nywäg men-a kööb yan. Kì ri kwøbb-a gwøg kì yij pwödh-a pur. Ongeth a men-a ni, kì ri gwed 26, kì wänyi mi Cäg gwed 26, yïdha men-a nut kì bøy yøng, wänyi men-a cwøl-a Cäg. Kedhi yij gøn, gwed 26, cägø ki rang kì kwan 32, ka yï cung kì kwan 33. Ka yïdha men-a ci lïng, wiy møgani ge rangø yïn kenyani. Dicängani, a bënn bängi Isaac. En a kwøbbi ya ki dhø cwøl cwøl-a ongeth. Dicängani a bëëni bang Isaac yïëy be köbbi kwøbbi yïk men-a a kom yi gen. A köbbi gen kinni, wø áyïddi ki pï. Ka en ni cak yi ongeth á Sheba. O kala ni cwøl á Beersheba gïti dicängtïn. A kì kenyini, gïjø men-a ri gøn pödhi yan be nywag kì kenyini. Ba nyal-a thïn menani, kal men-a yij gøn a pïdhi yi en. Kal men-a yij gøn a pïdhø yi en. Wïy men-a ba wïy gøn. Ba dhanhø ma bëëd, e ba dhanhø me cingø ca gwøgø kì ji. Men nyodhi kinni a bëëd, e ba dhanhø ma nënø ki wang gøn. Ki yöö men-a mïdhi ji kì wïy gøn, men-a göögø ji kì cing wïy gøn, ba kööbø ji kì wïy gøn. Anan, bëëdani ki ree, a lunyø ki bëën mal kì ree bëëde me. A göögø en e ba dhanhø thyew me yïëde ji me göögø kì cing gøn. O keløg yï opod kølli, kì ri wäd jalani, nyan-a cwøl-a ongeth en, wäd gøn. Gen thyew, ge lunyø ki käbbø ki bëëd menani kì yï wïy gen. Ka yudi kinni Abraham en a cägø. E ba dhanhø me cingø göögø kì ji, kì bang gyëdh møg-a gyëdhi kì Jwøk. A wäd gøn thyew, cing gøn a ngø, a lunyø ki gwøg kì ji. A kwar gøn, mal kwar gøn. Kwar gøn, pa kwar kwøng lwet. Kwar gøn. A yøl-a wä ongeth menani, cing gø thyew, a lunyø ki gwøg kì ji. O kwar kwøng lwet mi Abraham, a yøl-a nyal-a cwøl-a omed, a yøl Joseph, cing gø thyew, a lunyø ki gwøg kì ji. Ki ka yodø kinni kì yij kal kenyani, gyëdh møg-a bï kì yij gølani, ba gyëdh mi kinni ji me gïr, ge yïdø ki gwøg kì cing ji møg-a tïng mal yi Jwøk kì kal kenyani. Menani ba nyuudh kinni yï dhanhø men-a nud dicängtïn, yïn a ócøl, yïn a nya cøl. Bënn bëëd yi anan. Ki yïëdh a rumi yïn anan. Ki jamm-a gøggi yi anan bënn. Ge ócugø ki laab yi nywøli, de ba pëj ba kinni, ba ngø olaggi gen kì yïí. E ba gïjø men-a opädi yïn, opar yïn dhuk megø ni mi ka para møgani yi anan. Kì ri nywag menani kinni wïy, en a cingø göög, wäd gøn cingø lunyø ki gwøg, kwar gøn cingø lunyø ki gwøg, kwar kwar gøn cingø lunyø ki gwøg. Menani a göög ba gyëdh yi gølani. Obëëd adi ki yïn. O wänyi ca wa ki köbbi kinni, wa ying-a yij gyëdh mi Abraham. Wa ying-a yij gyëdh, wa ying-a yij rwömmi ni, rwöm gyëdhani. Rwöm gyëdhani, walà rwöm gyëdhani. Rwöm gyëdhani, en a yode wa. Röbb gyëdhani, röbb. Röbb ba men-a gïn-a nyi röbb-a ngø? A nyi röbb jammì dwaddi röbb. Ni mi tig møg-a ying cinge, a ying tig møg-a ruggi wa gen cigg-a röbb. Ba kwøb a nud, o tig nyi kwany-a ba kyel röbb kïdhi kömi men-a kyel kenø kenø. Men-a yöö a kömi nyi kïdhi tig, en a cwøl-a röbb. Dhø cwøl, en a cwøl-a röbb. O thyew, jammì me gïr ka kedhe kinni röbb yij, ka kedhe ji be may a wang, a ji ka be leng ki bøy, ji ka be da rëny ka ceg ji, a ji da kel ka bïdh ka bet. Eny-a kel en, da röbb me nyi kel en, o röbb møgani kidi ki pan thyew. Eny-a møg en, a kel en nyi kidi mø, gø röbb en ni röbb, röbb mi rij men-a nudd ki yïe. En a kwøb-a kinni, en a kinni, Jwøk ca wa ge kwøb kinni, wa ying-a yij röbb gyëdh møgani. Röbb ngø, röbb gyëdh møgani. De pëj ba kinni, yïn a dhanhø dicängtïn, men-a yïëy ki wë en a Yëso. Yëso kì ri dël ba kwar Abraham, ka dhanh? Kì ri dël ba kwar Abraham. Kì ri dël ba kwar Abraham. Yëso ka bëën en kömi läb. Ji e göög kì cing gøn. A ji nöng göög kì cing gøn. Ji e göög kì cing gøn kidyer. Keny-a kwøbbi kinni ba bøødh mi gur. Bong bøødh me nyi gur e kedhi gøn, ka gwøg lwøng en ki gwøg. Path en. Men-a wøng kinni, kang-a bëëd ni ócägø ki pwönyi wun dyër, wun døj. Ka bëëd ca gwøg en ba bøødh mi gur ki jammì ba nyi gur wa bøødh. Da ji ma göög kì cing gøn. O keny-a arum en, arum gø gwøng ni, keny-a cäg ki gwøg mi men-a ba gwøg pwönyi wun. Ba di ji ma göög kì cing gø thyew. O dicängtïn, keløg yï cugø ki mø ji ma göög cing gøn. De lïdhi kömi läb dicängtïn. A ji di mø a göög cing gøn. Keng-a jwøk bënn møg-a tay kömi läb dicängtïn. Ji møg-a jaggi ci, a jaggi keng-a møgani bënn, ji møg-a kwäy keng-a møgani bënn. Keløg ge ba tyëng wur, keløg ge ba tyëng thum ki thum. Keløg ge ba ji møg-a kwäj, keløg ge ba ji møg-a. Ji ni bënn, ge ba ji møg-a yäy men-a göög ngø? A göög cing gøn. E yäy men-a bënn gøn. Keløg møgani ba gam-a wïj yïëy ngø? Kinni Yëso óbëëd a ji ma göög kì cing gøn. De di cyäng, abun ókwër men-a nudd. A ying keng jwøk. Göög cing men-a ngø? Göög cing jwøngni. Jal-a kyew yïëy men-a nyi kääl yïëy ød jwøk. Men-a nyodhi kinni jwøng-a yïëy yïn ba jwøk me cing gø nyi göög. Jwøng-a yïëy yïn ba jwøk me cing gø nyi göög. Bene oyud wa thyew kì yij wäny mi gwøg tyëng wödø, gwed 18. Kì kwan 2, o yï cung kwan 3. Ka keløg yï ceg kì mal, kööb-a yï bënn-a bënn Pøøl pany menani, de gïr ryew gen, kunani a yïddi Yahudi me cwøll-a Akila. O ánywøl-a Pantas. O cerre bënn-a, e kääl-a Italia, ge ki cyege Barskela, ma Yöud áryem ki Rom, ki Roma, i Kalakada, Karakasa, akadi Pol be yïdø ki gøn. Ka pege be gwøg ki bude, ma gwøg gen ba ákyel, løg-a cwäj ki kem. Manini ba wäny mi gwøg tyëng wödø. O wänyi ni ágwed a nyal me nying gøn cwøl-a Luk. E wänyi ni ágwed Luk meneni. Anan köbari gïn-a ánenen a cwöb kì pac, pan-a cwøl-a Korinthøs kì wangani. Pol áyïdø ki dhanhø me ba wëy Yöud, me ba dhanhø me ba jal gwøg. Ka köög ken ba wëy Yöud ba dhanhø me ba jal gwøg. Kì kenyani, tyëng Yöud ma ge ba gyëdh. Kenyani ka ge gen. Ba gwøg a ngänyi gen, a nyi gwøg gen. Kì kenyani, Pol kere álunyø ki gwøg kì cing gøn. Jalni ba gwedø kì wany kinni, jalni ge bï ge kälø Rom. E ge cigg-a ryemø kunani, ge cigg-a cyëdø kì kunani. Ákedhø kunani e ba gwøg, ba dhanhø me ci gwøg ka cing gen. Keny-a wänhø pan-a wänhø. Gwøg a mø cung kì panani. De gïn-a ácwöb kì panani thyew ba kinni Pol álunyø ki gwøg ki ngø? Ki cing gøn. Ki cing jalani. Møgani ba áryew møg-a kääl yan kiri wänyi mi cøg ki wänyi mi gwøg tyëng wödø. O møgani bënn gen áryew ba kinni jwøng-a cwøl yan, jwøng-a cwøl yïn, ba jwøk me cing gø nyi göög. E ji-a cwøl en. O ji-a cwøl en, ámadø ágyëdh ma cïb en ri ji ni. Ámadø ágyëdh ma cïb en ri ji møgani. Anan gyëdhani ka nen gen. Ji møg-a kyel ca gyëdhø e gyëdhani. Ji møg-a kyel ca gyëdhø e gyëdhani. Wun a Cøl, yïn a Cøl, yïn a nya Cøl. Men-a yïëy ki wë Yëso. Wur menani ba ki beri, kinni gwøg ki pa ócïng yi köög gø ji møg-a kyel. Yï dwaddi yïëy, kinni yï dïdø ki jammì. Møg-a kwøb dhuk megø, kinni kedhi yï nget en nyi lwäng gïnani ki gwøg. Men-a kwøb dhuk meg, kinni kedhi yï nget, yï pwönye ki gwøg gïnani. Haleluya. Kipe jalani, a cwøl-a Pol en, a ceg-a pwönyø ki gwøg mi ød ki ngø? Ki kem. O kem ba dhø bwöny, de ki dhø Cøl cwøl-a akan. Cwøl-a Akan, keny-a Kema, ba dhø bwøny, de dhø Cøl cwøl-a Akan. Adïdø ki gwøg. Ji møg-a kyel gyëdhø kì ree. Da gwøg mø ba gwøg ka ngatin. Medi dø yin. Ka rumi ki dit, e yi gwøg ka pe kini yi dit thyew. Ka rumi ki dit, yi dwaddi luny ki ngø, ki kedh bøli, o gwøg menani lunyin ki gwøg a yin. Ka lunyi gwøg a yin, ji møg kik a yïdø ki gwøg ki cegi. O menani bed gïn ber ki ber Cøl. Wu ji bënn møg-a pwönyi ki wun Jwøk. Kì kany ni ka ja pwöny wun, ki yëdh yëdh a pwöny wun. Gïn-a álïng yan kì yï Jwøk ba ken Cøl ge dwaddi pwöny. Kinni obëëd a gen a dïdï gwøg, o cing gen göög. Keløg a ji mø göög o cing gen ba tyëng path, a ba nywøl gen mø nud, nud ba kääl mal. De opan wäj, opan wäj, møg-a nuddø kì cing Cøl di cäng tin. Kì run ge bënn møg-a bän, møg-a cing di opan wäj. A wa gen kì käjji gwøg, kì cing ji møg-a yïggi di yäbø ki gwøg. Cøl dwaddi tyëny rum wøn. Kinni opan wäj møgani ge dwaddi gänø ki ji me göög. Kì cing opan, kì cing dhanhø men-a yiedi wänyani. Men ba ji mø cing di opan wäj. Ji møg-a ba Cøl. A cing ge bang opan wäj. De yeth oköddi gen da byel. Byel ni ocugø ki løgø yi gen. A gïï piny me yïddi ji møg-a kyel ki gwøg. Keløg a yï yebø øryath. Anan cuggi bëë kinni yï ba dhanhø mø duddi gwed. De jammì yij oköddi mi, bø cuggi yïëb ki øryath. Øryath ni ka yïëbi. A yayø dïngø oyïdø ki gwøg. Kì kenyani, o ngöög bong pan wänyø kì yïí. De øryath a yïëbi. Øryath a yïëbi kì ca gwøg dïngø. Ji møg-a cing di pan wäj. Kì ji møg-a cing bong pan wäj. Ge ca yïdø ki gwøg kì øryath menani. Gïn a gwøg yïn. Gïn a gwøg yïn. Ama yïddi ji møg-a kyel ki gwøg, kì gwøg yïn. Cäng ør gwed me nudd kedhi yïn. Ji ma gwed kì ør gwed me nudd kedhi yïn. Ge ca cugø ki gwøg kì cing. Haleluya. O menani bene gïjø men-a dwaddi yïëyø kì yïí. Yïdh-a men-a nudd. A yïëy ki Jwøk. Keløg yï göög a cing dhanhø. Gwøgani, dwaddi bëëd ngänyø yïn kinni gwøgani onywøl angø. Gwøgani, ba gwøg men-a gwøg yïn, gïti kinni obëën Yëso. Path keny-a ka dhi kömi lääb kømmi yan. Gïti kinni obëën Yëso, kipe Yëso, cäng obëën en köjwa. Wa nene, wa ba nene, cäng ka dha kömi lääb. Path nene ni yie, wa time yie. Wa time yie. Wa ba nene, cäng ka dha kömi lääb. De wa nene dwøg Yëso. De kenyo yuu yï gwøg gwøgani. Pïddi kenyo dwøg Yëso. Haleluya. Gïjø men dwarø pwönyi Cøl. Keny-a bënn-a pwönyi ni. Wa kedhi yeth kedhi Jwøk mø bän. De ka wuö me ken møgø ni, ki yiedh mïdhi ken, ka lidh e pödhe, kun a kääl yan. Ya yod yan kinni dag gïï piny me tøg. Møn-a di pwönyi. Kì kelli känyi ni, da pac ma kedh wøn ni cyäng gwøg ábïj. Ba nyadhi wör, gwøg ba gwøg wör. Ácïb, ágø ki cïb bur mi wör. Orun gøn ba 61 nut. De ka lidh ri gøn. Run møgni ba nen ree. Run møgni ba nen kere. Ca yod, men-a mär mi Jwøk. Yöö nyi cyedh en. Yöö møg-a nyi køn gøn da yöö. Yöö nyi cyedh en, o mär Jwøk ki dyër. De gïn-a ányudhi yan ni bøl tøng-a. I kenyini, e wu ca ce ke ød. Ken lidh yëëni, men yëë a bëën en, ki a kut mi gø men a källi. Ba yëë me bäär car, yëë me dwøng car. O keny-a ábudh men-a ba yij ken. Keny-a álidh yij ken, ki ywa pyëli. A yod yan kinni ki dyër, wa da gïï piny me dwaddi tyëj kì dhi rume wa cøn. En da ji møg-a cädh ki gøn, møg-a ba gäm. Gämi ba tyel. Ka ngenyi cwøl-a gäm. Gäm møg-a gøn. A yøl ji mø nyi gämø ki wör kì bang. Mär mi Jwøk ca nen kì ri ken. Ji møg-a a thum ki thum. Mär mi Jwøk ca nenø kì ri ken. Da ma men-a kääl ma thyew. Lel wïj. Ca nen ka köbben. Ji ni ba ji me ci gwøg e ge gø ka gøn. En ba cwøl, cwøl ge gwøg mi ba gwøg wör. De ga yay me nut. Me gø wa ke gøn kyel. Me gø wa ke cing gøn. E ba gwøg yïgen. Path e gwøg kang-a tin kì yïgen. Path e gwøg ma yïddi gen, gwøg møn-a nen gen. De en a ba gwøg kì yïgen. Keng-a men-a kyel men-a kedh wøn. Ábëëd ba ken ma pwöny yi ókwërø. Ókwërø men-a ni ka pwöny en, nyi pwöny-a kwøb yïëy. De ókwërø ni yïëy da yïëy mal. Wen-a ba kewi mi yïëy mal ni. Yïëy mal ba mi gøn wen-a a kewi. Ngan-a kewi, cwøl-a ba kewi. Path e kene møma? En a kewi yïëy mal ni, yïëy mal me. O jamm-a ba jamm a pwöny, jamm-a ba jamm gwøg. Da yïëy men-a bï, men ba yïëy piny, men-a kääl ge ken. Keny-a göggen. Cädhi ka jamm gwøg me. Jamm møgani bënn. Ji me gïïr. Nun me göög wa ki cing gøn. Ji me gïïr göög wa cing gøn. Da nyadhi wör ki a kudu gøn. Me cädh ki gøn. Ge ba ying kej kyel. Ge ca ka keny-a wör ge Jwøk ge ca ke kunani. Ge kedhi ka mø, ka yïëy mal gen. O ji bënn mø nuti kenni ba ngø, ba ji me ce gwøg. Ken møgani ka nenni gen. Ayod yan kinni ki dyër wa ongø wa wänyi orang yie. De møg-a ying yi wänyi menani ge ba nenni kede bëëd mye. De wa dwa cag, wa cag. Ka kedhi yedi kene møgani. Cang yi ke kenyi nyi maag yi ge piny. Kenyi nyi maag yi ge piny. Yo pyëli. Ki ji møg-a a kuri. Path a wiy kenni ngan yi ka kenyi we nyi dim, nyi gwøg. Da ji me ba ci ken ba gwøg gen. Ge cung-a kenyani cedh na ba gwøg gøn, men de köög-a me. E ba gwøg gøn. Ca nenni cedh, ba gwøg gøn á ngø, a dwa tim kenyani á ngø, a jadø kì kenyani. Gwøg a yi ken. De men wøw kenni menani ba gwøg gøn. Men ba gïdh gøn. A gwøg ke men pyëw. E ba ci cir. Kenyi ni ka yodi ba pyël cang me ka kedhi, da kenyi ma kedhø ni yakø ya menani ba ød thal. Kenyi o timi, ba gïn me tek car. Wø ka kew kenni men bu tung ni kedhi, jodde pay. Ya rumi a menani ba man ba ød thal. Ke ywa timi ke ba ød, kenyi ba kenyi ød thal ke kenyi ba ka ruwer. Nyi bëëd ba pyël ki døøj. De ka yode kenni, men-a kenyi nyi maag yi ge piny ba pyël. A nen ke nyinga na ød thal, men-a ba pyël mi ød wël. Menani ba ngø, ba kenni nyigi Jwøk gen e ngø. A nyodh bëëd wïy gen. Bëëd wïy gen ba kwøbbe gwøg. Wïge ba jal gwøg. Wïye ba jal gwøg. Wen-a ji mø nyi gwøg. Ya dwaddi yi köbbi kenni Omed. Wa jwøn wi dø käl-a mal kenyi ni. Nying-a cwøl Omed. Nying gøn-a gwøg kere. Omed ba ngänyi. Omed, men-a nying cwøl-a Joseph. Ni cwøl-a Yoseph. A nyar-a ma gø cwøl-a Yoseph. A Joseph. Joseph kedhi cwøl-a Omed. Nying gø cwøl-a Omed. Kedhi cwøl Omed menani. Ci ama nge wø kenyi men. Gøl-a yi gøn. A kïdhi ba bang. E bëëd e Jwøk nuti ki en. Angwal e Jwøk ni ki jal kal menani. Kindan men. Ree da gyëdh. Jalni e gyëdhi kì ree. Ama águg yi jalni e Omed. Gø arønyen. A rønyen kì gøl gøn na jang jam bënn. Jam bënn mø gøl gøn gø cïbe cing omed. Da ci gøn kede gøn. En a nuti cïbe cing gøn. Ka köög kinni ci gø kede adøng, a nut wiye, nuti cïbe cing omed. Ji, dhanhø ni ba dhanhø me ba cøg kì rij pöödh menani kì wangani. Men wangø kinni, ji møg-a bëëd nuti gøl ni bënn møg-a göög kì kal kenyani. Jang gen, a göög ba men ngø omed. Omed, a kør me cub kì gøl ni, a kør ni a wë omed, omed kïdhi ngø. A leng ød mag. Kì ød mag ni. Jal-a yude ba dhanhø men-a jak a mag kì ød mag. A kur a mag, a jak ød mag. Men-a nyi mag ji. Ka lïdhe yi omed ki yöö men-a kööb en, ki yöö men-a rum en, ki yöö men-a göög en. Gø kwany en, ka gø göög e ba jang ngø, jang a mag, kì ød a mag. En ba mag de røny kömi ngø, kömi a mag. Law omeddi jwøk na nu mag, ba amed ni nying gø ci piny. Agwøg ba jang amag, kì ød mag, men-a yi dyen. Nene ba mag, de ba jag. Nuni cung kì kenyani, kipe jwøk. Law ci ye ka med. Law omed, amak, amed kì kenyani. Omagni gø yudø yïn kì ri wänyi men-a cwøl-a Cäg. Gwed. Yï kedhi wänyi men-a cwøl-a Cäg, gwed 41. Yï cug rang kwan 44. Kenyani keny-a ocung yïn yudø kenyani da waj omed men-a orang yï. De gïn-a kääl ya kenyani ba kinni, omed menani thyew law gøn. Men-a cägø ki medø, yi dhanhø men-a mïdhi ba bam, men-a ngewi. A wanyi. Ka dø øny kì ød mag. A wädh, pïr ka wädhi kun dëg rädh. Ka cingi røny ki røny. Nene röny menani, kam ge cägi cägi röny mi gøn. Ma kì cägi röny mi gø kal. Jam bënn-a cïb cing gøn. Da ci jalni. En a kyëdhi kinni, cyëga, ba cyëga cyëg. De ji møg ni bënn ba yïn a jag gen. Yan a jag cyëga. Bënn gïn-a köbben. Keny-a álunyi ki cwøl yi rädh. Rädh-a ájag rïp kì wangani. Omeddi cwøl. Omeddi cwøl. O kipe cwøl. A cwøl a dhanhø men-a göög en. Dhanhø men-a ángänyi, ángänyi, ngänyi wø mee, ángänyi yïëy mi køn, ángänyi pel wïj men-a ámëggi yi Jwøk. En a kööb ki bëëd køn. Bädhi yïëy. Kinni keløg da dhanhø me bëëd ni kääl wen, ya, o møg-a gø lobbe, läg-a lobbe en, kì waj mø køn. De keny-a kääl ya kenyani kì møgani, ba kinni rädh, keny-a álöbbi yi omed, ki gïn-a wøngø yi läg, rädh áca ngäng ki men dwøng. Kipe omed, läg møg-a wäji rädh. Omed-a kööb kinni, Jwøk kere, ca yï kinni dïn-a yøl rädh ki jam møg-a göög kì run 14. Da run 7 mø be ba run mø kej, mø yieng, jam bënn ca cyëg, o yieng obëëd dwøng car kì pödhi ri. Da run 7 mø obëëd ba run 7 mø ngø mø kej. Ka yieng men-a bëëd nut, ka wø jwøk wïl-a ki gøn. Kindi ma gwøg. Gïn-a gwøg ba, yïn yi ba käbbi dhanhø me yïddi laj wïj. Dhanhø me ngänyi wøw ki jammì møg-a göög. Møg-a ke be cwöb. O dhanhø menani, kääl ni rø nyin. O käbbi ki ji mø ba jäg. O jäg møgani, gø kedhi gen be jaggi ji mø ke be pur. Haleluya. Amen. Kì cyängani, rädhi peth ápëj, kende da dhanhø mø pär ki dhanhø menani yie ki yi pödhe. Pe di wäd a pïj e wäth. Jaggi pe di wäd ben ge pïj e wäth. Kinde a dhanhø men-ø mø pär ki dhanhø men-a álïng wa yi leb omedde. Bong dhanhø ma tïngi cwag køn. Ka e kööb kinni yan en. Gwøng ni ca lwänga ki gwøg. Bong dhanhø ma kööb. Ji kud. Bong dhanhø ma kööb kinni, o, da warwa mø nukunani. Ji, dhøggi ji e mïjji ki bënn. Keny-a ápëjji rädhi nø, bong dhanhø ma løg rädh. Kì bøli kenyani, rädhi ákööb kinni, di cyängtïn yïn a ba jaak menani kì pöödh menani. O bong dhanhø men obëëd e dwøng kì bøli, da yan ya keda. O bong dhanhø men ogwøg ki gi piny, a yi kuj wøw. Bong dhanhø men-a tïng ki gi piny, a yi kuj wøw gi tïng. Men ni yo kinni bong gi men otïng gi pöödh menani, a yi kuj wøw. Law omed amed. Law omed amed e jwøk. Amed a dø jage ki keny bøl kenyani. Gøl a jag en. Abed a jal gøl a jage ki jag. Abed e jage a jal gøl ni. Ge ki ci gøn. Keny-a yie ød mag. Abed e jage a mag. De jage a jage a mag. De anan law men-a bar. Dägi län omed. Acøl kinni pödhi rib bënn gøn. A jag en. Adøg en ngø? En a midhi ji møg-a ke be jyäg, en a jaggi ji møg-a ke jyäg. Møgani ge pwöny wa kinni, yïn keny-a de yïn anan, yï ko cöög kejji. Haleluya. Amen. Gwøg-a göggi yie nan. Gwøg-a ni, yï ko cöög ri gwøg-a ni, kipe Jwøk nyi ca dhanhø ki ting mal. Jwøk yï ceg-a kääl en, ji mø gïn ca kwøb kì yï ting mal Jwøk. Yï ting mal Jwøk. Yï ting mal Jwøk. En ca kwøb a mi de ba yï kyel. Kipe ben gïn ngäny-a kì yï yie mi-a kì yï Jwøk. Kinni Jwøk ba Jwøk mø nyi ting mal ji. Keløg kwøb yï yie, a nu kwøb yï yie, ya ngäny wøw, kinni Jwøk-a yie yan, ba Jwøk mø nyi ting mal ki ji. De ba yï kwøb kinni, yïn, Jwøk-a ni, ba Jwøk mø ting yï mal. Dø thyew ken møgani ge lïngi ki ka köbbi wëy kwer kinni, yï døg cam cyel me gïr. O møgani thyew ge yudin kì wun men-a köbbi kinni, law amed. Law amed kì wun men. Law men amed kì wun men ni law ni ko cöög kenyani. De gïn-a men-a per gø te ba yï ri rebin ki jal-a nyi ting mal ki ji, kì døøj, ri puji ki gøn kì døøj. O yï nyudhi cyäng bënn, yï nyudhi cyäng bënn kipe jal ni, kwøbb-a kømmi ki ber gøn. E ji møg-a ber ki bøgøn. E gïn nyi ting mal, ka gø ci bënn. Käjj-a nyi nene ba käjj ji. Møg-a ber ni nuti ngäny kinni, käjj ni ba käjj a gøl. Käjj ni ba käjj gøl an, gøl ya, käl ni. Bøng dhanhø mø nyi käl ni kinni nyi wäth käjj ni. Jwøk ni i ba Jwøk mø nyi ting mal ki ji, møg-a ber gen bøgøn, ka gø kïdhen, ka gø gwøg gen ba ji mø yod ber gøn kì ri gen. De yï yie ki møgani. Mini ba pëj ki beri. Yï yie ki dyër ceth kinni cingi cuggi gwøg. Ki opon wänyi men-a cingi nan. Ki opon wänyi men-a cingi. Men ba opon wänyi mi ba gwed wänyi kwed a. De wi ci ber kide. Ka rum yï ki kwed kì keny-a gwed yïn, da opon wänyi ma me gïn. Opon wänyi men-a nyam cingi nan. Ba opon wänyi men-a owi yïn. Obed a yïn otingi ogöög ci. A opon wänyi men-a ni owi yïn. Oyï ke be thangi. E yï mege ji kinni wänyi mi a en. Yöbbu yag e kwøb. De wööd men dwaddi pwöny Cøl. Ba kinni Cøl, wada wël rum gøn. O lïdhi piny gøn. O cege ki bwøg ki piny gøn. Keløg a akim, okwan ge nøg. Nginy møg-a kääl a jam møg-a ceg kì piny ni. Nginy ni, akim mu kääl ni kun a dien. Akim mu kïr ki nginy ni. Keløg a jal pwöny, men-a de jam møg-a cuggi ki ji ki døng. A jal pwöny men-a ni bøgøn. Jal pwöny ni okääl wa ma. Nginy møg-a ni, nginy kääl jam piny ni. O, yel mal møg-a bøgøn, gø kääl yi jammi ni, yi piny ni, de ba keny-a óyïëy wa. Kinni cinge ócugø ki gwøg. Keny-a óyïëy wa kì cinge ócugø ki gwøg. Keny-a óyïëy wa kì cinge ócugø ki gwøg. Cing pøl-a ágöggi ji. Cing pøl-a ágöggi ji. Keløg yï dwadh dhanhø ni cing ágöggi cing pøl, ákyel kelli gen ba lug. Jal-a gwøg gøn ba gwøg gwed, jammì nyi kømmi pøl. Ji me gïr ni ma ying ma ágöggi pøl, gwøg ba gwøg gwed. Ge göggi gøn kinni gwed jammì ágöggi, jammì-a kømmi pøl. Gø gwed ge ba gwøg gwed. Ji møg-a kyel gwøg ge ba gwøg, ge cigg-a ör. Ke ba kar wänyi ágwed nget. Kïdhi ken Jwøk men-a ni. Ge göggi cing gøn. Bëëd-a nø tyeu cam-a Pïtør a kømmi ba dhanhø mø ba jal may yø. A ji mø ágöggi cing gøn. Bø ojwø cing gø gøg. Ni mi ka bëëdø piny Cøl dø, ji møg-a bø ojwør. Ojwø, ji møg-a bø ojwør. Da ji me göög ki møl bak. Me nyi bï mwøl. Me ngew ki ric, me kïdhi ki be kelli ji. E ba yi ja kyel-a gwøg ba cway. Anan-a göggi dïngø. Ki yöö meg, ji göög cing ojwø. Ma keløg yij bøgø na, gwøg bøgø di ceng ni. Ya ke gade ya gade. Mø ojwø nunu gwøg. Keløg gwøg ba gwøg ji møg-a be, a cuggi gwøg ba gwøg, gwøg cuggi reny ci. De Yëso ojwør møg-a göög cing gøn. Gïn ócögø yi gwøg ni, de gø løg en ge ba ji ma cinge göög. Haleluya. Amen. Yï yïëy kì cing ógöög. Yï yïëy kinni Cøl ki dyër cing gø cugø ki gwøg. Yï yïëy kinni wäj, opan wäj, møg-a cing wäj Cøl ki nywøl Cøl. Cam óbï ka gø cung ki wak wäj møg kinni cing ji møg-a kyel. Cam óbï. Amen. Ka Cøl ócung ki wak wäj gen. Kì cing ji møg-a kyel kinni nyar-a dwaddi gwøg, wär-a dwaddi gwøg. Cam óbï. Cäng óbï. Amen. Cäng óbï. Amen. Men obëëd ji. Ka nyari dwäy, ka wädi dwäy, yi gwøg. Ni keny-a ya bøødh, kadi dhanhø me gër pøt, ka yaa bøødh men-a ngø, men-a gër. De gïn men-a pelø teg, ba kinni yï dwaddi bïd. Ki gwøg. Ki gwøg. Ki gwøg. Ki gwøg. Wødhø mal. Wødhø mal. Á ngø a dwaddi pwöny Cøllø? Á ngø a dwaddi pwöny Cøllø? Á ngø a dwaddi pwöny Cøllø? Yi dhø men-a nuti dwaddi kenyi ni, yi dwaddi köbbi kinni, yi dwaddi yïëy kinni cingi göög. Kipe kinni yïëy kinni kì cingi göög. Lwøng. Ómuuj yi Jwøk. Ka gwøg yi lany yi Jwøk. Ka gwøg ni ókääl-a gïn me göög cingi. Keny-a göög yï tyeu, yï dwaddi yïëy kinni keny-a göög yïn, ba gwøng ni en e gø meden. Yï ca kïdhi mal Jwøk, yïn a kwøng yïëy mød. Lidhi jwøgi, a ji di gøggi cing gøn. Ka lidhi ri, ka nganu lidhi ri, lidhi ji ma gøggi, ji ma yie ki en, a ji di a gøggi ki cing gen. Yie te, yi ba ying yi rom ni. Kì keny bok men-a göög yïn a nen kinni cingi, yï göög a cing dhanhø. Jwøngø ni, ni ka nen Yosep ba göög a, nen omed göög a cing rädh kì ri. A bëëd a ji me göög kì cing gøn. Me nen twag gøn kì ri cäng bënn. Path ji me göög kì cing gø ked gen da ji me cing göög ji thyew. Wø wiya, yïm, wïla, jwøng a cwäj. Yï köög ken nøgø møgí. Yi dhanhø, men-a yiedi yïth me lïngi. Wø yïth men-a lïng kì cäng men. Kì keny-a lïngi. Wiy møgø ni, teg men-a nyi wiy møgø ni göög, ge path kì käj gen, wiy, teg ni be göög kì ri. Amen. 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 Yï cwøl amal. Kul tønga. Amen. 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 Jwøk døj. Amen. Yesu cäng bënn. Yesu cäng bënn. Amen. O Yesu cäng bënn. Jwøk døj. Jwøk døj. Amen. Jwøk døj. Ba gïn mi myero car kì ri dag pwöny kì nongo dwa pwöny Cøllø. Ko gwøg ba gïn pego tek. Kì nongo bëëd a ji cing gen göög. Kì pa cal me ngeny wa dwa gwøg cing ji. De wa bï nyi rum gen cing wa cugø gwøg thyew. Kì pa gïth møg-a muj Jwøk. Amuj ka bëëd a men-a yï. Pa akadha yi cäg. Adø men-a wëgg kì ba ja kömi jammì bënn a cing gø göög. Amen. Gø ba cing Jwøk de ni cing gø göög. Amen. O møgani, akan møgani, keny-a yïël ge yïn jwøk kì yij wany. Ba gïn pego tek. Ba cag-a cing Yahud, käj ni kömi la. Møg-a ba kwøbbi jwøk ngäny gen. Ba gen nyi göög cing ti. Ba ji nyi göög cing gen. Amen. Ji nyi göög cing gen. Amen. Ba ngänyi kì ba wïj, ba yïëp. Amen. En a muj, en a kwac. Ba gïth, akadhi pwödh. Amen. Jømø jø ge ca cyel. Amen. Ba gïn pego tek, o men-a dwa ge piny thyew, ba dwa yïe wa ji cøl. Pa cag-a riäg ko bëëd yïng o cop ki bëri ni mi Yosep. Ci nen kömi la nen jammì marac. Te dhanhø me ceth ki gïth gøn, ca ceth ki gïth gøn. Gïth gøn, ca ceth ki gïth gøn. Amen. Wu ceg kì, a köbbi yïe kwø Isaac. A köbbi mi ceg gen ba ongeth. Ongeth. Da kì ri gøn thyew. Cag-a rändhi møg-a mani ka nyi cet, ka nyi ka okur, ka jø nyi cet, ka nyi cet. Ka nyi cet. Ti cen ni ge døg dhwöng ge ket. Kì gïth ceth ka yïn ma ka nyi ka then ka nyi wøn. Ge døg dhwöng bang gøn. Amen. Iba dier. Ge døg dhwöng bang gøn. Ken wë gøn. Amen. Kì pa jam nen ge, jam ge ceth ka yïn. Ge ceth ka yïn. Nen ge ceth ka yïn, keny-a yïn. Amen. O men-a thyew ba, gï bï mi da ka prayer, kì keny-a wa kì kömi la. Keny-a yïn, ge ceth ka yïn. Da kwøb pan wäc mø-a cing-a kì pa cag-a jammì mø-a kömi la bënn ko ya da cag-a jammì mø-a nyi bï pwøng. Da me lïngin kì na bëri yod a diktora, da me lïngin ma bëri yod a message on ka dø tø. Ko. Okay. Bødh adwøng. Mi gwed. Opar wäj. Møg-a ba kar, møg-a ban. Nur ki yï ji e møg-a yøn pong. O ka yuri kina lad me bedi ngø, ka yïnga pong, de agwed me bedi ngø, agwed gen. De ka wøn ga pong. Ge yï. Koro ge ba ba. Opar wäj møg-a nur ji gen, ba gø. O yï gøn oløg ni gøn oyud ken. Ya ba, yeth ki ji, dhøng agwed ya kun ken, yï gøn be ba dhøg me ban. Dø pan wan, dø pan wan. Yøn a ben be lori. Ken oløg a nïngø ke pom ni. Ogø ke bera. Amen. Ti be Yosep ya dø gol wikon. Bong dø ri ma be nganya. Amen. Bong dø ri ma be nganya, be nganya dø Yahud. Dø Yahud, amen. Dø nganya wan gol ni, je jagen. Amen. Uti ni ko dø ri be. Amen. Amen. Jaga udan, ubere ko komrat. Ke pon ri. Nuka pon ka dø ri. Ba ke pödh ka dø pödh ken. Mene thyew wa ken. Ji møge møge en pon. Møge a bï. Alo yï bï pwöny ni ka Australia. Pwöny a ka dhin ka kom la. Yï dwar ka møge gidhi dwar ceth ki yïn. Ki dwar gwøg ki yïn. Okay. O neni ne nye Jwøk dwar neni kwøbi. Ki yï cedhi. Ki yï rugumi. Ki ri bedi thyew. Amen. Amen. Ki ri kany bedi thyew. Kany bedi. Ma ka kadh wa, e ci bur mene ni. Da ma pe yi bera kany wa. No ga mo. Kanya köbi, møni bere gam wi wan. Yeah. Kany cing pe yi kedi, kany cing ka pidi kanya. Ci köbi ci gon ken. Ba romen. Ba romen. Ba, yeah. Buon. Ba mon, ba dier. Ke pa la nen ko wa, e kide, wa ka lo pod mek. Wo ko te ka lo cal ma ka yo ka ne ka go ko lo cal. Ke ca rum ken. Ayo. Ya, mu cal bena ka wen. Amen. Pin dengan. Ya. Ba jamo ka bung, ka bung, emo ngan ken. De yini dwar nganyre. Gi dwar nganyre, gi ba men mo, ki Jwøk, wa gidho de di mo. Awege Jwøk, kanyo ga møgni, i wodhe wa ji cøg. Ba gi nga. Ba gi nga, ki pa gidh møgni ki dier. Mi pel wic, mena muji Jwøk. Mi lwøng, mena muji Jwøk. Ki pa bong dhanhø, ma panya lïdhø ba Cøllø Junubi, wa la ngan loj. Me nyøth ki gwøg. De ben ke teg ki gwøg. De ge yïe, kene be ba bang. Ki ceng ji møg. Bong dhanhø ba ngan loj. Ca pwöny ka neni, agera ceng loj. De ge yïe ge di champion. O ni ko be ba bang. Dier mi ke no kuyen. O mene ba bere wa ji Cøl. Ki pa ka yïngi ka gwøg, yï gwøg matek. Gwøg matek. Da nyøm manøg. Acudin. Ki pa yï ko ceng matek. De ceng obi awen. O bera ji møgni bi ko ceng ni. Ceng ru bi wen. Ba yïn a tem yïn. Yïn a tem Richard. Yïn a tem yïn mo jeng a lunyi gwøg. Jeng a lunyi gwøg. Jeng a lunyi gwøg. Ki pa jama ko be Jwøk. Kanya cega ke ken ken ni. Ki jama ke dala ka mo gen. Ken, cang mo wajø kööbe men a cud gen, wajø bï kano. Yeah. Wajø bï kano. Da, pwøj wa mø Jwøk odwong ma mi kan, yï ba pwøj, pa wun met. Yï ba pwøj. Wun døj. Wi møn thyew ka dhø gø men Jwøk. Ki yïth mø ka døj ko wa pwöny, ki pa wa ko ki ri pur. Wa ko ki ri pur. O, mi tyel mal bede ba jam ma ban. Jam ma ban. Jam ma ban. Wacare jam ma ban. Ban jam cal ni. Pith, wacare. Pith. Ayo kure. Ayo kure, pith ka, pith gweny. Gweny a gweny, to gweny. Ate gweny ka. Pien ja pith. Yeah. Ba gwøg, ba gwøg. Amen. Ba jam e gïr a pwöny. Amen. O yie da lwang. Ki pa ji me gï ki ba buth. Ki ba buth, ki ba ruc. Caka ji møg-a bï akal kwøbb jwøk. Ji thye ki ba ruc kì møgani ki ba nuti ágwäjni kì gøn. Aye, yie. Nuti ágwäjni kì gøn kì dhake, ki pa da wang ma be nyi pï ya. Ya di wany kwër me ram, kì cøl, a me ram a jünub. Angø cing yi gøn. Ki pa møg-a ba gwede kenyi, ki yöö mø de bede ji, ki ba kïu. Ki ba kïu. O ji møg-a gï jagen, ka møg-a ba kwøb ki wany kengi. O yï kuj wøw. O yï kuj wøw. Ki pa reng ngänyi kì ya ba wïj, o yï ba yieb. O yï mïdhe ji yï ba yieb. Ki pa. Ba yï dha kuj wøw mø na tu. O yï kuj wøw. O wany kwër ba kwøb, o yï kuj wïth. Ki pa ngan a wïth ba bang ngan a wïthi. Wa nen yï gwøg ni ba bang, ki pa. Keny-a ceg ba ben pon kag døng. Kuj a løg ki dugera tø wa nen. Ki pa ya løg wa nen ki jam bøg yeth cang. Da ka di yï cïb, yï cïb ji mø ngänyi ga jaat. O ga wïth, løg a jam a pen mø kong ga bere, wïth gen wala television, wïth jama. Wïth ki ji suitcase bø. Ki gïni 20 wala 30. Deg løg dha mini rum gø cïben. Jamni ba jamni kääl gøl ngan, ka gï nyi døg dwøg suk. Ka gï nyi døg dwøg gøl ngan. Ka gï nyi døg dwøg suk. O ji ba ka løg rum. Kì ka løg ya cïbe piny. 40 mø cïbe piny. Ki gïni dwäd 6. Wëccu kì e kyel døng ka pan me nyan. Anen ba yöö men a mïth. Dhanhø ni kì nø bede jaat. Bede jaat. Ka løg a kwøb wïth. Ki pa da köög mi ji meri gïn a wïdhi. Yï wïdh yal 10, ni dwa cub de 20. Yal 10 en ba. Di yï kööb a neken, a yï col col ki yal 5. Ki dwäd 4. Di kwang men ki yala bï men. Yeah. Da ngi bero ka ji mø ni ki yï bero ka ji thum da. Ka ji thum da ba. Ba 40 mø gïn ngi bi ka gïn yal 20. Bene. Ji ja mer gen. Ude ji møg-a pwönyi ti okre jamani. Mana kyel ba. Nyawän, gïn kat. Gïn ywäny wëng kingïe. Anan ni ba rum. Ba cha wïdhi yïn. Ngani te wëng bena kala. Kali dwa gïn, dwa gïn. Wala ni ko ba gïn ma dwa mena para te yi je mo ni. Yo ti ni ga wïdhi ki da bit. Ti li ba bit. Wi yang ki ya. Wala ga der ga cho. Wi do ga ba ti. Wi ti ga ma ki. Wi ji kì dhø mak, kì dhø nyingi nu cøw. Nyingi nu cøw kì dhø. Kì ja kì dhø mi, kì gwøg. De kì løg wa nyingi o yïëp. O wa lwøg kì ri møgani, o ba gïn ma dø cøw, o ba nywag wa gïn ni. Yöö mi rebet, i tyëng be cwøl wa tyëng Asia, bende ni mi tyëng Vietnam. Ni mi tyëng Sin. Tyëng Korea. Jø møgø ni be tyëng ba tyëng jur ni, ya da ko tyëng Mexico, ni de ba Spanish, da jur mø bøn mø kal i piny ni, piny South America. De yöö men ni be ni gen pon ni. Ko bi ma ngai na ba kuj ka ngati ni. Gwøg mø ge ji ko ga ba ka ngati ni. Bi ji peg piny. Kara ji ana ka gwøg ma ni. Pege piny, dwa di ki kama, di de gïn dhøg na dwa di gïn dhøg lure ji gøn. De ka løg a e gøl gen, ge ba bøg me thal, a ja ke ka ji ni, o ge ja ke yïëp ki mal bøg me ka. Dwa di gïn dhøg, men a kal gøn, gwany, men a yïëp ke gøl gen. Mena døg mø nyi dwa jigi maka wudhi keka, wudhi keka, kwøb me wan. Wur ba dhø pödh gen, kwøb ba dhø pödh gen, jam ba dhø pödh gen. Ba dhø pödh gen. Wanen. Ngan a bere gø ga cing ngan me bere gwar maka pödh. Ji mø a gø, ma ci mø na gø gere gere piny ba. Kidhi ba cam i mal ba. Ku wene go wi na kar. Ku da men de dong. Dong ke. Da men a bere, kena ba jong ka lo be je piny. Ka løg bere da men to je ki cam, de ke wo ka ba ka matini. Da gi mo ko ko de mo ni. Yeah. Da men chok. A løg ngane ko lwet. Udit, giro ka lo nyapan wa ni lo ke jam. Chanya ka ma tïn. Anen tyëng ba kuj bok møn ke ja keth ke Cøl ceth ki dhi aryøw. O go bede ke ni, ke kuba dhøg gen. Gïn ngänyen, wer kende ba dïng a døden lo Cøl, gïn Cøl in. Wi dø ke yï ja ngïj. Yï dø mene ni, mene ni døc. Kede kuba ki wa, kuba ba tye ke yïn, ma dhøg kuje. De ngänyen ngø døden ki yï. Ori ko ngänyen. O ge ceg ba kal thyew. Gïn ke tyëng gere gen. O jur møg Africa møg ko ki yø mene ni ba tyëng a thok ki Somali. De ji møg ben, a kuna ben. Ma ga løg a ceg a ba ngø ceg nget. O ki tyëng Nigeria, ki tyëng ji møg løg Africa mena kiel ni. Ge ceg a kwø ket, o ka bene nywøl ge mø ji ge bong waj mø pøl. Ge gwøg ge mø ge ba ket. O, ni ge ceg a pet mal, ge kwø ket. De ba ji mø ge ne tim yi gen, ka yi be se lun pele dhøg ge ko dhøg gen thyew. Bene ba ren ba yieth. Be yï den ki dhøg mø ngänyen, kene wany nyo gwe de ding o ke be gwøg mø wan. O ji be cuden, ki yø be ni cud je tyëng pøn. Yï cuden, ni ge ba bara ke miri. Kena dïng wa jø mø bi. Dïng wa jø mø bi. O gwøg en ji mø gen. Bene yø mene ting ken rege mø ka pøn. A gwøg en, e ge da ma regen, de ge be ni gwøg cing ki kama bø. Keløg mø gø run, yie gø da gïn mø gø mø gø de ba pan wan ba gwaj. De ngeny ji ni gøg ka nya ka ma nøk. De gi mø gø ri gø, mene thyew dwa be ba yie kwang ke beri ji mø gø pøn ni. Amen. De ba pyëji ri ke run møg-a beri ke pøn ni. Keløg møg-a kal ke bø thøn. Yï kääri bø thim, yï kì ør wed a pøn. Yï wødhi runi jur, runi ngà dwøng a pøn ni, runi wuöb. De yï nud, yï ber a gøl meyï ki wïy, yï nu nen a cwagen. Ken yï dø a gøg. Bong gwøg me nen, kì yï kì ør gwed a pøn. Bong gwøg me nen, ken dhøg a dïdï ni pøn, dhøg pøn ni, anen, dhøg a wïy ki meyï ki kwey, a dhøg ni bede kuj gen. Bene gïn a, yï gïn oløg gen, ma bong gen a yï dø yöm a løg a ri gen. Angø mani, yï men-a nywøl pøn, yï men-a pïdhi pøn. Cag yï kal runi ba 15. Yï nud a run 20 pøn ni. Angø a nuri nu key? Angø mani ni yïp? Ki keny be ki ba cingi gøg. Alwøng be dïngø, ki pa a be bong lwøng. Ma kut mi en møg-a wan pøn ni, keløg a møg-a wan. I run 30. Kwï møg-a ka 32 pøn. De ka pyëji, ren wun løg. Gïn cang tïn. Yï oyudi wer angø, kì yïn kire, yï ba gyëdh, e jwøk. Yï dwa yudi gyëdhi, o ku beda gyëdh run ben. Ba yïn a cwøg open wany ni, yïn a kwøj. Yïn a wagi. A wagi. Wagi wan wany. Yïn a dwa ko. Yadal yïn a kwøg. Nam ne ceg ku wade ki nywøle. Møg-a cwøl gwed møg-a wan. A wade ki nywøle cwøl a dïngø. A yïg dø pad waj. A bong gwøg. A bong gwøg. Anen yï dwa gwir rumi. Ki pa cag a dha ni Facebook, men a gwøg Facebook men. Jammì no tyeg ji gøn. Ajak. Gïn me kuj. Me kuj. Ør gwed rwi en mar run. Aka ør gwed me dwøng a pø mani. Mar run a wego wan. Ki pa yod en ken. Uchu wo, ongeny ji mø yode kara pøn yo. Ar wede me kuj yode. De pele wuj ni wede a kwanyen. Na go yikon. A loge be wan en a ji dïngø ko be chengon. A ji dïngø. Aka Harvard. Aka te nyathi mene ni, ki pa be ba run ma bene jam thyew. De Facebook cakere mø wajin, ki mø ma gwed mø a kyel. Anen. De mena gwøg computer. Jammì ni bënn, jammì nen wan, jammì dwaddi yïëy, ya dhanhø. Ya dhanhø ma männi gwøg yi ngan meg, orum ko gwed en, kinni døøg pan wänyi. Ya rum a gwed kì rem møg. Ba wiya ceg-a, ki miya. Wa nen. Jogi ba gwøg ceg-a. Jibi, jogi gwøg. E kwøb mø kwøb jwøk kwøb tïni, kwan ceg mi opodh bere. Ne ma kwøb tïni e kwøb, ji kwøb jwøk. Ki tyel me ngeny, gïth møg-a muuj jwøk, yi ceg-a bwøn wa. De ni mi keny-a ceg-a, yï gø ken, ka løg ba tyëng jwøk men cwøl-a Catholic. Møg-a cwøl-a Presbyterian, de kudu cwøl na mission, to de. Pentecost. Ør jwøk, nø ør jwøk men a ba kud mi. Ngenyø ore yien møg-a yien pong. Aceg-a ji jwøk. Ge ceg-a tyëng kwøb jwøk. Ngenyø ør gwed men-a pong, ni mi, kì pan-a bëëd wa kì øma. Ør gwed men-a dwøng, kì pani. Ongän, kì America keny, ni gø cwøl-a Creighton. Jal dwøng men-a bëëd nu kì ore gwed. Ore gwed gi gere ka piny jøg gøn. Gi gere ka piny jøg gøn. De kuj ram, kuj gwed, de gi gwed, gi gwøg en, gi gere yi gøn, ki pa dhuk me ka piny gøn. Wun or gwed, ba or gwed men-a ngäny, yi America keny. Ji lwak e yi gøn. Wun lwak yuru ba or gwed ne thyew. Wi pel car. Wun ara cake kuj gwed. Mani ba si ba dwøng kibere. Ba tij me dwøng. Ti ban me ko ti yugo be bung dwøng. Kuj gwed. De yie. Wøn na ji di ngø ko be cing ki cing nywøl ko dhyo. Ki cing nywøl ko. Ba ji møg-a yie, ji møg-a yie ka gø gen. Ka ji kïr ka ji bere ji. Ni cwøl ka ba apartment, ød wïj rup. Ød wïj rup. Apartment, yïn ka men wøj. Nya cøl wøj cøl men. Ød wïj rup. Ød wïj rup ba wïj rup, yïn cøl yïn. De men ni ba tyëng kwøb jwøk ba cang-a, keng-a jwøk. Mø ka ba gøn ji ko, yïn jwøk ba gøn ko muj. De ba mø ko gwøg kan, a mø ko kïr. E ji mø ko kïr, ba ka ji ber gen. Anen, ba jam-a dam ji jwøk. Ba ji mø jam-a dam tyëng tyëng. Ka ja ka tal YouTube yï ba gøn. Ni mi ja dwøng men-a kyeli. Yï gø da or gwed men-a pwönyi ki kwøb gwøg. Yï gø da or gwed men-a pwönyi ki kwøb. Løg kwany yal ákyel o ya da bøl keny ma nywag yan kinni. Kì løg yï kuj pang yal ákyel. Cag-a mïn yöm. A wøn-a cingi cadhal. Cadhal yï pang. Ki pang yï kuj løg gøn. Okö ba kì piny me kiberi. De wa ji jwøk. Da wäde ki nywøle. Ki tyëng døng møge. Mi yï ki de dwøng. Wa cøg gwøg ki piny. Wa cøg gwøg ki piny. Døj, cøg gane. Wu ba pwøj, wa kay ngäj palat. Amen. Amen. Døj. Kiri ngäj, men ni ba cøg cäng jwøk, ma ngäj ma ba cøg cäng jwøk, dwar alip. Wø cäg cäng jwøk men-a óbï, ji møg-a nywag kì yi bøg yøng, kì møg-a nud ki wa, kì yi kengeni, wø yïëy kì mal cäng jwøk, kì ji dwäy. Óbëë ba men-a bënn wa, bøli wiye, ba käb. Kì wi tøw mi gøn. Ba nyi kinni del wiye, ki rem gøn. A men-a para, gïn-a kwøb gen kibere. Yethi cäng jwøk mø ka, keng jwøk mø wa, yethi cäng jwøk bënn, de kiri cäg wøn, ba mal cäng jwøk. O men-a thyew ba ken, a ngø gwøg jwøk kiberi, o yï rum, ka cäg kì cäg dwäy men-a ni, dwäy ni o tï kì gïngø, kì møg-a kiri jwøk. Ma ka köbb-a ki del, ki rem, ba tek, ba pär wa kinni møg-a rum a gwøg, yi wër kibere. Bene men-a óbëëd nud kì cäng jwøk men-a óbï, wø yït kì cäng gwøg áryew, kì ør gwed ni dhø cøl, wa yïddi cäng gwøg ngwen, kì møg yal wany. Wa bang ngwen wa do yïddi kì tang yïe. Cäng gwøg ngwen. Wa ma wïj. Amen. Wa kwøb, cwag møg wur, go tim wa. E kaman ke keny ni. Amen, amen. Dø jiri mødhun kì ba yøng. Wa ri mødhun kì keny. Ba gïn ma døj kì pe møgni kar wa gen kì kwøb jie møg yin pwøndhni. Ba gïn ma døj kì ni wa ben. Wa rum wa kì pe kwøb jie. Ni ba ka ja kwøb ya tini, ka ja kwøb ben. Ayo wa kani jie kì ben, ni ba da kok. Gin wede døng. Amen. Yeah. Amen. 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 Døj ri mødhun, gït ko yïdda kede kì cäng jwøk nobï.